Stwen uniwersitāti ast langstan, kwēi ast baltiskas glaubālikas. Sta ast iz Rimantienė dēiws, kawīdan aupallusis prei Swēntan. Sta ast iz Pretorjan, swēntan garrjan, rambata adli. Rambata adli. Dirēimai tālis. Sta spārts wūrs, sta glaubālis, sta ast dāncis, Aiduka dāncis. Be tālis ast Rāmawa. Stwi ast anzans be trīs dēiwai. Trīs dēiwai, Rāmawa. Tālis ast krīwi, krīwi. Dabber aīna krīwi. As mīri dīgi iz Pretorjan. Sta ast kittan swēntan garrjan, dīgi iz Pretorjan. Teinū ast wesli. Zirgs jāt sen abazan. Kelawēzis perjāt. Be stwi dabber ast tāurs. Stawīdas glaubālikas. Sta ast prūsiskai buttai, baltiskai buttai. Stan buttan, tālis dirēimai klēnan. Be malūns. Be sta ast kīrki. Sta ast kīrki.